Mĩtambonĩ ya Mbaitũ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, mũthenyanĩ wa wakelĩ. Tuesday, ĩtawa Titties Tuesday. Ĩtawa Titties Tuesday. Mbaro. Kana ĩkĩtaetha kaenda ũkũ tu mũsyĩ. Hello. Yes. Wakya ata? Nesa mũno mũndũ ĩsamu. Yes, nĩtawa Samuel Mũlinge na nĩ na McDonald wa Matthew mĩtambonĩ ya Mbaitũ. Twĩneena nao? Mwene na Mũtukũ. Yes, yes. Mũtukũ wĩ ngalĩko syĩva? Nĩ kũu ngalĩko sya Kaiani. Kaiani. Thĩna nĩ mwaũ mwana aia Mũtukũ? Yue, mũndũ ĩsamu. Yasya kwĩ kyumwa kĩna ku kĩthelw'e nakũnĩte simũ vau yĩtyo tethyo. Ĩ, kĩveti kyakwa kĩendete kĩkatoloka kĩkai kwa mũndũ ũngĩ. Oho. Ĩĩ. Ĩ, na yu ĩla nakũnĩte simũ na tethyo. Yĩ nakwata maũndũ makwa. Ĩĩ. Nakwatya maũndũ makwa ĩ. Nĩvavikie vandũ mũthoni wa aka kũnumanga. Nĩkũlya, we nue kĩveti kyaku nozetwe nĩ ũla mũndũ wa vangi? Nĩ ũla mũndũ wa vangi. Okay, aha. Nĩvavikie vandũ mũthoni wa aka ũnumanga. Atakomanĩa kawethe isokonĩ anumanga mũno. Ĩĩ. Ĩ, aika ũmbĩanga vata wakwa na mwĩĩtu ake aneethĩie nĩnendaa ũtũa nĩkalanĩtye nake. Ĩ, nanuma mũno na aka ũmbĩonanga nĩkalaa na mwĩĩtu ake ngakomaa nĩ mũvĩndũĩte ta kyavati. Ĩ, na Ndeto yu syaku. Ĩ, namũkũlya makũlyo, namũkũlya, "Ĩ, nĩ kyaũ kĩũtuma ũnumaa na mwĩĩtu aku? Ndyaamũkũa kwakwa." Ĩ, we mwene onie wĩ waĩlu wauma kwakwa i kwa mũndũ ũme ũngĩ. Na kwongelany'o na mayuma kwakwa mũndũ mũka ũsu nĩwanthamisye kĩla kyakwa kusema ukweli tamu nĩ ona nĩkoma nĩvw'ĩkĩte makunia. Yu ĩ mũthoni wa kaũnuma. Ailisaanĩw'a enye nũme yake ndyaamũuma. Yake ũnthoesya wia nyona wia wake nyona ona ndeya ndyĩsĩ kana nĩngwĩsa ũwa ona akangovesya ndiwosa. Yaimbĩa tĩkomanĩa kotinĩ mbova nĩthelele yela. Nũndũ ovĩndũanie mwĩĩtu wake mũthemba ũsu. Nũndũ ovĩndũania mwĩĩtu wake ũu kwa thĩna akomae mũvĩndũĩte ta kyavati. Ĩndĩ tanĩw'a nĩ kyaũ mwĩĩtu wake na atwaĩtwe kũndũ kwingĩ aimbĩa nĩnaĩlĩte ũmwĩva myaka ĩla tĩkalanĩthya mwĩĩtu wake. Nake Mbuyu mwĩĩtu mwenyu. Wake vala nyũmba ĩla wendie ĩ nĩ nyũmba ya katano yu vala ũĩ. Kũu we waĩ namba inya. Ĩnyie naĩ namba ina. Ĩnyie tikw'o ngwasya. Kũu wendaa tũũtethya ata? Kwenda ĩmwĩve kana etha no kwenda ũmbova kwenda ũmbova. Mũthoni wakwa ndaĩa no ii akamba kwambĩĩa vaa ya mwĩĩtu wake waendie kuma mwambĩĩonĩ vaitha andũ kũĩva ngalĩ no vau mũingwa kwake. Tiũkũlya ĩ, wendaa tiũtethya ata? Nĩendaa nĩtethya atĩ. Mũthoni wa nyetha kũla kũngĩ kw'onthe mwĩĩtu wake waatwawa ndaai akatwaa makoani na akaĩkwa ĩnyie ndiendaa nĩtethyo nĩ tabu ĩĩ. Mũthoni wa nye ngũlya kyaũ netha ĩmalĩ aĩlĩte amba ũya akandũa kũla kũngĩ kũla kw'onthe mwĩĩtu wake wa na kũla kũngĩ kw'onthe aumaa wasyaĩthĩtye. Ndiũkũkũlya ĩ, nĩwamũtheete? Ĩĩ, wamũtheete. Aye ndiamũtheete. Ndwamũtheete? Ndwamũtheete. Ndiamũtheete. Na nĩmũsyaĩte syana? Ĩĩ, tũsyaĩte na kana kakwa na kamwĩlĩtu kakwa kamwe. Okay. Okay, kwatĩĩa ũu ndũkatile. Ĩĩ, tũneena mũthoni wa. Sawa. Aya. Teke, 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 teke. Ĩĩ. Mũthoni wa nemanya. No kũkwatĩkana. Mũthoni wakwa ũno wetie zia ovyo. Ĩndĩ mũthoni mwĩao ndĩva mwĩĩtu mwa. The number you have dialed is incorrect. Please try again. Mteja mpendwa, nambari uliyopiga si sahihi. Tafadhali. Eka tĩmĩjaribu o ĩngĩ mũthikĩĩsya. Namba nĩ sahihi. Mteja mwenzangu. Mũthukĩĩsya tetelo taku. Ti ma kũmwa taku. Ĩĩ. Sio Mwĩkali. Oh. Wakya ata mwa? Nesa. Ii, ndũtũkethye ta syana. Ũngethye wakya. Wakya. Ah, mwasyo Mwĩkali, yu ĩ? Wamũkie nesa? Ĩ, naitũ twamũkie nesa, yu ĩ? Tĩina kakoani taetewe vaa nĩ Mũtukũ. Ka kyaũ? Mũtukũ ndeasya kwanza kũmũuma kũla ũke ũmũumanga yu. Wĩmũumanga naĩ ũka ũkethĩa wĩmũumanga ndekwona mũuo. Ĩ, na ndeasya enda ũmanya wĩmũumangĩa kĩ. Nyie yu. Ĩ. Waetewe. Nuo. Nyie yu naetewe koani yĩu nĩyo nĩendee na ũyĩsilaa. No. Ĩ, nĩ Mũtukũ. Waũ? Mũtukũ ũla ũnatwaĩte mwĩĩtu waku. Mwĩe nĩ ethete vau. Piũ. Ĩĩ, piũ. Ndiũkũlya ĩ. Kwaneena na Mũtukũ. Mwĩe ngamwĩw'a kanyw'a wake. Ĩ. Ambona akaseng'a. Ĩ, Mũtukũ. Ĩ. Ĩ. Kwoou ndwe. Ĩ, kwoou aũthatĩtye mũno. Kwĩanana na ũla ngwĩw'a. Ĩ. Ngesa ũmũkitye ũkuvĩnĩ. Ĩ. Kĩneenwa kĩtho. Na yu, Sio Mwĩkali nĩ ũkũlya ĩ. Mũtukũ kwa gwĩkia ta we? Angenye Mũtukũ nũnangosie. Ĩ. Na tũyĩsa ũendania nake twa nĩ woo. Ĩĩ. Nyie ndiamwona vaa kwakwa. Ĩĩ. Ĩĩ, enda ũmwĩe nyie ndimwĩsĩ. Na ndekwasya mwĩĩtu nũnakuie syĩndũ syake syonthe. Eka na ngewa sya Mũtukũ. Enda kotinĩ tũkomanĩe vo. Ĩĩ, kũu ndanekuĩwa syĩndũ syake. Enda oke tũkomanĩe vo. Ĩĩ. Evo sia kĩla ĩnakyo. Ĩĩ. Ĩĩ, enda ũmwĩe nũnandangasie nthĩ yonthe. Ĩĩ. Ĩndĩ enda ũmwĩe. Yĩla tũkomana nũkũmanya vakaleketye. Nũkũmanya Sio Mwĩkali. Nĩndie mũka akomae nake mana. Ĩĩ. Thĩna wĩ vau yu. Thĩna ndi ũndũ ũngĩ wake nĩneena nake. Akoma na mwĩĩtu aku mana. Ndangasie. Ĩĩ. Mwĩe naende akose, andangase. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ sawa, Sio. Enda ũkamũtavye nĩneenie. Ĩĩ, Sio Mwĩkali. Na vala kwenda. Ĩĩ. Nambĩte andavye kĩwaetie vaa kwakwa. Na nũenda ũneena na Mũtukũ? Ĩĩ. Nũenda ũneena na Mũtukũ? Ĩĩ, ndienda ĩneene nake ndũmũne. Mũtukũ? Hello. Ĩĩ, Mũtukũ, neena na Sio Mwĩkali. Hello. Ĩĩ, neena. Ĩĩ, kaa kwakoetete syĩndũ myaũ. We nĩ ũkũlya mũthoni ai? Aye, tanange wa mũthoni nĩ nasendile, ndio ndanga. Nĩ nasendile, lakini ndio kũkũlya, mbona ũnakomanie wanuma mũno? Ui, nĩ kitoko. Mbona ndinakomanie wanuma mũno na nyie ndyauma? Ha? Mbona ndinakomanie wanuma nga mũno na nyie ndyauma? Mũtukũ kũsimo. Mũtukũ ndane, nĩwoneenete, neena nake. Ye. Mũtukũ. Hey. Nĩ ũkũlya wĩna ndawa ya kwa siwali kũneena ũguo, ila message ũnandĩkĩa mama vana kĩthũkĩte. Ayata. Ila message ũnandĩkaa vaa ĩ? Ũnandĩkaa message syĩna ndaya kana ũnandĩkaa message sya komao? Mama ko we naandĩkia mwĩĩtu wake. Ũnandĩkia mwĩĩtu wake na ĩngwe nĩ kwĩsĩ kana ndeva. Aende vau. Nũneĩsĩ kana, o sure, nũneĩsĩ kana ndeva, ũnandĩka message sya kopi. Ndineĩsĩ nake mwĩĩtu na inatinde kumũthina nĩ ava. Aya, Malia koya simu, simu ĩno ti ya mama, koya Malia, alafu iyo, ndathia waka vana wajonete Malia nũtũiwe. Aye, chao. Ndokiyo vana we, na wethĩa Malia nũtũiwe na avotethya. Aye, na atwa, na atwa, ndiye ndao mana, iwe mũthoni wela ndinakomanie ta wethĩie, mbona nanumangie mũno anyie ndya mũma. Na yu we waĩle kũthi kwatĩĩa Malia kũla ĩĩ kana waĩle ũka vaa mũsyĩ? Nĩatĩĩa Malia kũla ũĩ ata? Ndyaĩlĩte ndiũkũlya mũthoni we nũndũ wona anunie Malia kwa anumani. Aĩ ũla akũuma? Malia ĩ kwa anumanie na nyie ũke ũnuma. Ningĩ message syao vaile syonthe waandĩkaa ningĩ tũmanya kana ndwamuuma o naku. Enda kũkwa kwĩ sheria we, na ũthi mothe nĩ kũthi wetha no kwamba kwĩtĩla kũla kwĩtĩla ũthi kũke wone kĩndũ kya kila kĩvo. Wandĩke. Ona ilĩte ũlĩwa, etha kĩu nĩkyo wĩkĩte kũla kuo ndwendete mĩsyĩ. Tando yu ayũlika, ailĩte ĩva kĩndũ isu syo, ailĩte ĩva kũna. Sawa sawa. Mũtukũ. Mũtukũ nĩ sawa sawa na Sio Mwĩkali nĩ neew'a ndeto syenyu. Nĩ tũkũneena. Ĩ tũkũneena Sio Mwĩkali. Ũtukũ nĩ kolokolo kwetwe ĩ Mũtukũ. Ũu nĩ kolokolo vyũ. Mũtukũ ndĩa kĩndũ kĩtha. Nĩ wathaĩte mwĩĩtu waku. Na nde kĩndũ waũyĩwa. Aye. Nĩ wathaĩte mwĩĩtu. Aibike nĩ naũyĩwa, anaivo, anaivo. Ola tiwa Mũtukũ, mũka okie, Mũtukũ nĩ wokie nginya vano mũsyĩ. Ĩĩ. Ai na mĩio, ayũka wauga kĩndũ wakuĩte na atiĩte kwa mũndũ ũmwe ũla waendie ũtwa kwake. Wala no mũtavĩte kana no ũtaiwe. Ĩĩ. Na mania ilio vava nthĩ. Ĩĩ. Aya, Mũtukũ ndaweta kĩndũ kyake kyendie. Ĩĩ. Aisye we kĩtĩte kwa kwatĩĩa mwĩa wa silikalĩ nũndũ eĩtwa ngamanya kana andũ make nĩmavikie. Ĩĩ. Na isyoka. Ĩĩ, nĩw'o. Namũkũlya vai kĩnene kĩsongi wenda asya aiyenye nũkĩtoma naĩ. We yu, we yu neena ĩ nũndũ nũnengete mwĩĩtu we. Nũkũlya nũnengete mwĩĩtu we. Nũnengete mwĩĩtu we. Wandĩka message ino naandĩka, unaandĩka kana ona ndesoma. Ũkũlya ile mwĩĩtu ũnete we kwani, ũkonde wende ana wani. Aya, okay. Aya. Yu. Naandĩkia message kwa nini? Syo Mwĩkali. Wow. Wĩkũlya kwandĩkia message kwa mwĩĩtu yu. Nĩ wa ũthe mwĩĩtu waku. Kũu no kũthatĩtye vyũ. Aike ũtinda ingathĩa, aike ũtinda ingathĩa, ethwa nũkwenda ũvĩndũa ta kyava, Syo kĩĩ mũvĩndũe vandũ va mũtumia. Nĩ sawa, no? Nĩ sawa, Syo Mwĩkali, nĩneew'a woo waku. Na nĩneew'a wa Mũtukũ, nĩ mũvea. Athia ntangaze kũkũ nthĩ yonthe. Nĩũtangaza vyũ mũndũ atangaza ekala ũkweka, kũlingana na mĩkalĩle yake, nĩmũtangaza vyũ. Aya, no Mũtukũ na Mwĩkali. Na mathĩna waku. Pena tu mathĩna kidogo, mwĩthukĩsya nĩ nũndũ wa itilafu isu sya nĩ lazima ũĩthĩe no ũkũlya. Ũkw'a kĩndũ kyu nakwĩie kĩthatasya mũndũ mũno. Vai kĩndũ kĩthatasya mũthoni wa mũndũ ta kuona mwĩĩtu wake ta kwenda kũtũtũ. Taithĩtwa imũtũmĩa ũndũ kũpataĩlĩte. Na mbona nyie nĩnamũtavisye, namũtavisye o nesa, na namwĩa atĩ, anake makwa, kwa ngoo ntheu. We, yu ũkai o mũtũtavie nĩ mũkua etu maitũ. Kamwĩlĩtu kaa kaku Makidona. Ĩĩ. Nĩ ngũkenda. Ĩĩ. Nĩ kana wĩthĩe nĩ nĩsĩ no wanenga ndaĩa isu. Na tiw'o, nĩw'o Mũtukũ weekĩte. Lakini ĩla mama, yaani mama nũsyokie. Na yu mama asyokete bado mũthonua no ũkũuma. Kwanza no ũkwĩa no weveie. Mavalũka. Mavalũka no weveie. Ndio kũvitha Mũtukũ. Wĩsĩ, mama. Na no amũtangaze, amũtavie vala meũkomanĩa. Ĩĩ. Vala yu meũkomanĩa, ena Mũtukũ. Veuma ngala. Mũtukũ. Yu ĩkata yu. Yu Mũtukũ we, vala mũkomanĩaga wethe ina wĩna mũthonu. Na Syo Mwĩkali, nĩ veitha vayuma ngala nũndũ. Asya nũkũmwonia vala kalekelie. Yu ti vala kalekelie. Nũkwĩw'a kĩndũ kyu kĩimũkũna mũno nũndũ ĩ. Na woo wa madamu, woo wa Syo Mwĩkali nũndũ mwĩĩtu wake nĩ ta ũkwona ana atũmĩkie o ĩvinda yĩasa na vai kaindo keũka. Is it? Na o ta tĩw'a mũndũ. O ta asyai. Kwou nĩ mwĩthwa mwĩna kĩtũkũnaa mũno, ti expectation. Ti kũta mwĩĩtu tĩ ũta. Ai, ai, ai. Ũkwa thĩna kĩrũsu. Ti kũta mwĩĩtu tĩ ũta tĩ kĩta asyai. O ila ndaĩa sya nĩ nakũsyaĩe kĩveti kĩla kyaku. Ũkũka ũkambĩa mwa, mũthonua. We talama akoma we. Ũkwa, Makidona nũete mathorova. Kĩndũ kyu nĩ kĩnangoseiye mũno. Syo Mwĩkali asya, kĩndũ kyu nĩ kĩlya na kĩlilikana. Ngew'a woo mwingĩ. Ũkweli Syo Mwĩkali nĩ wĩsĩ kĩ, mwĩĩtu wake nĩwatwaĩtwe Mũtukũ. Ndeto syaw'o. Na Mũtukũ ndaakinya va. Ĩĩ, ona ndavaete kĩndũ. Ndaumya kĩndũ kabisa mũsyĩnĩ ũsu. Ndaũka va akambĩa ĩ, ũla mwĩĩtu. Ũla mwĩĩtu yu. Ĩla mbũi. Kana mbũi we. Wĩ mwĩĩtu. Ũla mwĩĩtu wenyu nĩ mũtwaie. Yes, yes, yes. Na atumĩa nĩmekũka wa katano nĩ kana ĩndĩ mũmanenge mĩtĩ. Nĩ? Ĩĩ, nengĩtila ũndũ kũtheawa kũ, yes, na kũasavya. Ĩĩ, nĩ kana wĩthĩe onakwa ta mũsyai nĩngwĩw'a nanewa ndaĩa. Anake nĩmwĩa atĩ kĩndũ kyu kĩtũkũnaa mũno yĩla mwosaa etu maitũ. Na mwaema ũripoti. Na mwaema kũka. Yaani mwosa etu maitũ ta mwoya. Ĩĩ. Yu kwou tĩ mwĩthe. Wĩthĩa, we Syo Mwĩkali nĩ wĩsĩ mwĩĩtu wake. Ĩĩ, nũkometwe nake. Vĩndũ andũ ata chavati. So, Ĩĩ, yu vau va ĩ chavati, nĩ vo va mwĩka makosa nũndũ nĩ wĩsĩ kĩkũnanaw'a papu kalaini na kĩoso ĩkũnanw'a ngĩa kĩyĩkĩwa mauta chololoe. Ndũkolwe nĩ mauta chololoe. Ũkwai. Kĩndũ kĩu kyo kĩ ũtukũ. Ũkwa kĩndũ kyu But now, another thing, kethwa Syo Mwĩkali nĩ wĩsĩ nesa ki, Mũtukũ nũnaumaniwe na mwĩĩtu wake na mwĩĩtu wake atwawa kũndũ kũngĩ. Nĩkĩ makomanĩa soko ũkwenda kũmwonia kĩvũthya? Ai, ndũnandangasie. Ũkwenda kũmwĩkĩria. Kameme. Ũnandangasie nthĩ yonthe we. Yambĩw'a nthĩ yonthe. Vale tiuni. Ĩĩ. Ĩĩ. Na yu Syo Mwĩkali kĩndũ kyu kĩmũkũnĩte mũno nũndũ nũkwĩw'a anatangasiwe. Na yu mbee wa kũtangazwa ĩtangazo mwĩĩtu wake aumie walũlwa ta chavati. Na ũla nĩwalũla mwĩĩtu wakwa ta chavati. Anangasa ndunia. Mũthikĩsya nengelelia ũtao kwa Mũtukũ na ngalĩko ĩno ĩngĩ mũthikĩsya. Nĩ ata Mũtukũ waĩlĩte kwĩka? Ewa nĩ olwe nĩ andũ asu. Syo Mwĩkali amwĩa nĩ aume kwake piũ na ndakaeze ndaenda ũkinya. Yake Mũtukũ yasya ve syĩndũ syake inakuiwe. Wĩsĩ mũtukũ nĩsyaĩle ũkua nũndũ nĩsĩ ve twĩndũ ũtataĩva. Ndũnaĩle ũkwĩva o kaĩndũ kanini ũkethĩa at least andũ ma mũsyĩ ũte ona mũuo nũndũ Teina wo. Andũ ma mũsyĩ ũna athatu. Wona madamu ũũ ayasya nĩw'o mwana wake nũvĩndũanĩtw'e mara kadhaa, mara kauta. Ta chavati. Ĩ, ndũkatie ta chavati. Ĩ, nĩwĩsĩ ĩ kĩndũ nĩ kĩũmũũma. So, Mũtuku nye ngatw'a ũmũtaa. Ti kũvĩndũa ta meloni, nĩwĩsĩ meloni ĩvĩndũa O, kavola. Ĩvĩndũa ta chavati. So, yu ĩ, Mũtuku ndaũka kũũ akasya mwĩĩtu ũla wenyu nĩnĩmũtwaie. Na mbũi ĩno no tũĩsanĩe. Tĩyaĩsanĩa. Wanaku Maria nena mamu ũmwĩe, mamu mwana wa Mũtuku nĩtũnaumaniwe na Mũtuku. Wanaku Maria ũvindĩtye ata yu? Nĩwaĩlĩte ũneena mamu ũkamwĩa we mamu ona ti atĩ anambĩndũanasya mũno. Apana, nĩw'o. Kĩu ũkwĩsilya mamu. Akwa nĩ nĩnatavisye mamu. Ninyie nĩnatavisye mamu ũndũ ĩnavĩndwao. Nĩyo yĩtawa ngitĩ ya mũndũ. Aiye, ũkwai, isu yo yĩtawa ngũsĩ thayũ. Oh, sorry. Ĩndĩ, bai, yu mũndũũme, ndwĩthĩa kũu yu maineena, mamu na Sio Mwĩkali na mwĩĩtu wake. Nĩ lazima ĩtuĩke nĩ ngitĩ ya mũndũ. Ĩ, mama ĩnambĩndwa ata chavati. Ũu. Mamu kwa imagine. Ĩ, ata. Ũu. Kwa imagine, mamu. Kaka weka bia ngalĩ kwa mwana kĩibe ndwa ĩno ĩngĩ. Mamu kwa imagine, saa ingĩ nzyaĩtye mavati, saa ingĩ ndimasyaĩtye. Nyi saa ingĩ nzyaĩtye mavati, saa ingĩ ndimasyaĩtye. Nĩmo manzyaĩtye, mavati. Na ũsu nĩ Mũtuku ũkwetye wĩa ũsu. Na asyaĩwe malĩ yake kuiwe. Kĩndũ kyu kĩthatĩtye Sio Mwĩkali mũndũ na ongela ũmũtangaza. Yu thĩna wĩ vu. Kwanza kũmũtangaza. Wambe, wĩ Mũtuku. Mũtuku uma mũsyĩnĩ ũya. Ketha mwĩĩtu waku no, ketha mwĩĩtu no natwaiwe nĩ mũndũ ũngĩ. Please, relax. Ĩkala kwaku, mantha mũndũ mũka ũngĩ ũtwae. No ithũmwa. Issue yake ya syana nĩ kũumangwa. Mantha ũndũ ũtonya kumanwa na mũthoni waku. Ĩkĩĩthya kana mũyĩ ũkomana. Wamwona ngalĩko ĩyo yokĩte. Ũkosa ngulai. Syoka nũndũ ũũ alilye nĩ mũndũ o mũima. Eka kwenda kũagiũ nake. Sio Mwĩkali nĩ mũthatu o tondũ weew'a nũndũ wa ndeto isu. Na Mũtuku nũkwasya ve twĩndũ. Yo nĩtwaĩlĩte ũkũlya syĩndũ sitũ syakuwa nĩ iveti. Yu kĩveti kĩla kyaku. Kĩithi nũndũ wa ũu. Ĩsĩ kyakĩta ĩyĩva we. Onakyo nĩkyo kĩkwĩw'a ĩ. Wathe ũla wĩ mwĩĩ wĩane mĩio ĩva nũve. Na mwĩĩ kũtũ ĩ. Ĩw'ĩkaa nĩ mwene kũtũ kũyalya. Ucha wang'ethĩa kĩondokie na strovu, nĩ mana. Mana icha yĩva. Icha kĩta yĩva, rũrũ. Nĩ kĩla kya wang'ethĩa kĩendie. Ĩĩ. Nĩ mana mwa manda mwĩĩ wethĩva. Ĩla kyakua tũindo tũya nũndũ mũna. Nyie ngethĩa mandamu wendie na wakua tũindo. Nyie ndiũkũvitha nĩmanyaa nĩwethĩva nũndũ o myaka ĩsu ti mĩnini, o madam wew'a ũsio Mwĩkali iweta chavati kĩyalũlwa. Na nũnewie mwenjũ ya ĩsamo. Ĩkũyũ, ti ĩsamo. Nĩ ĩkũyũ, tene nĩ ĩkũyũ, ĩsamaki, ĩtilapia, yĩvĩndwa na u. Oh, uyu wew'a. Ona anaĩle wa kwanza wĩvĩndwa, unavĩndwa na mũthemba ĩkũyũ. Unavĩndwa na cia mwĩĩtu wa mũthemba ĩkũyũ. Sio Mwĩkali nĩ mũthatu mũno. Ĩkũyũ nĩ chavati we, chavati icho tuaku. Nĩkyo tĩsĩ mũno. Nĩkyo twĩsĩ, vai mũndũ ũtesĩ chavati ũndũ kĩvĩndwawa. So mwĩĩtu wakwa ĩvĩndwawa ta chavati, na ndi kĩndũ nanewa. Asya vala meũkomanĩa yu. Ndi Sio Mwĩkali. Vaketha vayuma ngala ngamwonia vala kalekelye. Mwĩthukĩĩsya, nĩ kyaũ ũkwona Mũtuku aĩlĩte kwĩka? Mũtuku nĩwe wethĩwa aneena naitũ mĩtamboni ya Mbaitu FM, na ĩndĩ twamaneenania na mũthoni wake, na ĩndĩ no wew'a ũneeni wa mũthoni wake. Nĩ kyaũ Mũtuku aĩlĩte kwĩka? Nwĩthĩwa imũtethya nambanĩ ya 0700925925 na 0733925925. Ngũkũlya ĩla ti ũthea mwĩĩtu. Mũtuku aume mũsyĩnĩ wa kũla ũnatwaanĩte. Ndiũkũlya ĩ. Na yekana na andũ asu. Mũtuku, ngatw'a ũkũtavya ndaĩa syonthe, ivĩla syonthe syene ndaĩa. Uma mũsyĩnĩ wa kũla ũnatwaanĩte, no ũikwata maisha maku. No ũiendeea na thayũ waku ta tene, na etha nũenda ũtwaana ũitwaana. Lakini kũũya kwa Sio Mwĩkali, nĩenda ũkũtavya kwa Sio Mwĩkali kũikauma kĩveti. Ta wĩ mũtumĩa ĩ. Ntheo, ntheo ĩ, kana ngasya ĩ, ntheo, ĩtĩkwawa. Yu anake. Kwĩthĩawa ũinengelelwa lũũsa mwanya wa kũvĩndũania mwĩĩtu wa mũsyĩ ta chapati. Ĩĩ. Yu ntheo, ntheo nĩenda kũsyoka Kĩkamba. Ntheo nĩ wonany'o wa kana nyie Mũtuku nĩneekomiti kwĩtha nĩtwaĩte mwĩĩtu wenyu kyaw'o kya andũ aima, ndiũkĩtwa mũthaũkĩa. Na ũsu nĩ wonany'o wa kana mwamina kũete ntheo, vayĩsawa mbũi ĩmwe. Na vaiti wa ingĩ ta ilĩ. Ĩĩ. Nũndũ syũkaa paisa wa nthenge na ile ithwete ngase. Syũkaa itatũ. So yu, ũũ nĩ wonany'o wa kana ona mũkaema ũtwaanĩe kanisanĩ. Yu mwĩ atwaanu, mwĩ mũndũ na mũka. Mwamina kũĩsanĩa mbũi ii sya ntheo, nĩ mũndũ na mũka, nĩ moovwa kyove kĩmwe. In fact, kĩla kĩtumaa mbũi ole ĩtwawa ti ngasya, nĩ ntheo. Nĩkyo wĩw'aa makũya kwitũ tũyasya kũvinga. Nĩ, yaani, nĩwavinga wonany'a kana mwĩĩtu ũsu nĩ waku na nĩ waku. Ngasya nĩ maĩsanĩo. Na ii ingĩ syonthe nĩ maĩsanĩo, lakini ntheo nĩ wonany'o wa kana nyie na mwĩĩtu wa Mwĩkali nĩtwatwaana. Nĩ kũweta kana aũme ala maybe tĩtwaanĩte no yĩthĩa atĩ yaathea. Athoni maitũ nĩmaĩthwa me athatu, nĩkwĩthwa mew'aa waĩle kwĩkala nake myaka ta ĩla ĩkala tu mũno. No waĩle kwĩkala na mũndũ mũka myaka yana ata wĩ mũthea. Ko waĩle ĩkala na mũthenya ũmwe, nũndũ wa kĩtao mbũyĩ ya mwĩĩtu wakwa, nũona mwei. Nĩ kana ũkombũyĩa mwĩĩtu su ayaĩte. Na ti ũu, ona ti kĩu, ona ti ũvoo na nuo namwĩie kana kyaũ, tienda ndaĩa sya mũsyai sitwae, ndaĩa sya kana mwĩĩtu ũũ ndaalĩka kĩtĩnĩ. Mwĩĩtu ũũ nĩwasyaiwe nĩ mũndũ, ndaalĩka kĩvũtĩnĩ, tondũ asyaiwe nĩ mũndũ. No ũnenga andũ asu makũsyaĩe kĩveti ndaĩa, ũkathi ũkamea, "Mwĩĩtu ũũ nĩnĩmwendie," onetha ndwĩ kĩndũ. Ũkamea, "Mwĩĩtu ũũ nĩnĩmwendie, na nĩtũkoka matukũ mana," na mũyũka mũithea. Yaani, mũyamba itha nĩ, ũyĩthĩa nĩnĩsĩ mwĩĩtu wakwa nĩ mũtwae, mwĩĩtu wakwa ndakĩtĩte ũtũw'a. Nĩwĩsĩ ve ndũsyo, ve syĩndũ syanangie mĩtwaano syĩtawa ndũsyo. Wĩthĩaa nĩnoona mwĩĩtu wa ngania ekalanga vaya, na auma vu athi kwa mũndũũme ũngĩ. Isu isyo syĩtawa ndũsyo. Nĩnamanya mwĩĩtu wakwa ndakĩtĩte ũtũw'a. But now, yu mũthonua wĩnuma nĩkĩ? Wĩnuma nĩkĩ na mwĩĩtu waku yu tĩyĩ ĩmwe? Ũnamũvĩndũa ata kyavati ata na ndwande yu makĩta. Ũthatu waku nĩ mo mbona ũnthatĩe mũno, yu ũthatĩtwe nĩ kyaũ? Ĩthatĩtwe nĩ kyavati kyu. Kĩinaumie kwakwa, kĩ kwakwa ĩngĩ, kĩĩkĩĩwa mauta vandũ vangĩ. Na yu. Kĩalyũlĩlwa vandũ vangĩ. Nĩwĩsĩ ũna mwĩĩtu wakwa anaumie kwaku na wamwĩta kĩng'ei. Na we nũnambũyĩĩte mwenewe. Na nũnoyĩte mamutha make tamo. 0700925925, 0733925925. Mũtuku eke ata? Asante. Hello, Mbaitu FM. Hello, Mbaitu FM. Yes. Nĩneena Francis Mũtua kuma Kĩvandĩnĩ kya Mwala. Yes, Francis. Ĩĩ, yu Mũtuku ũyũ, Mũtuku ndauma no amantha mũsu ketha nũnateiwe. Ĩĩ, na no kũumĩwa soko aendea. Ĩĩ, na yuma no amũthoni ake milioni nengĩ na mantha nũnaendene, nengĩ amantha kĩveti atano. Aya, sawa, sawa. Hello, Mbaitu FM. Hello, Sam. Yes. Wewe angeta taina McDonald. Nesa. Ninyi mwenda iso mpaka vati takataka mateta ni mateno. Nĩ kĩla Mũtuku waĩle kwĩka ĩ, aĩle kwĩyĩelewa. Aĩle kwĩelewa na aika naĩ. Ti kĩveti kĩya kĩu kyaumĩa kwake. Kĩ kwoongi. Na kĩu itina kwangio na mũthoni. Nĩwe wĩ makosa. Aetane na mũthoni akale maisha make. Na aleke ũmũvũthya. Na kĩla mũndũ aimantha maisha make. Okay. Sawa sawa, Mbaitu FM, hello. Hello, Mbaitu FM. Ĩĩ, yu nyana ria ĩ. Ĩĩ. Wĩ wondũ umĩte ngala. Ĩĩ, kwanza eveva mwaki. Ai, wondũ umĩte ngala, lakini nĩwĩsĩ ndesikie kana nĩ ethukĩĩsye nthĩ yonthe. Kwoou tethya mũndũ ũkwĩtwa Mũtuku. Yu Mũtuku akĩtekana na kĩveti kĩu nũndũ ĩkyatwaiwe. Nũndũ no ĩsya wĩsĩ ana kĩvĩndũ ana sya test yu. O wamanthĩle kĩveti vandũ vangĩ, ũsĩ shabiki mpya. Wĩtawa ata shabiki? Nĩtawa Irene kuma Matuu. Teo yĩ Kũyũnĩ. Asante sana. Aya. Matuu kwa kwema kũyũ mũno. Matuu kana ma Masinga. Hello. Hello, Mbaitu FM. Hello. Chairman. Yes, chairman yawa. Wĩ mũseo? Nĩ mũseo. Ngereje McDonald ũmũnthĩ wa tata. Nĩasya nĩmweew'a kĩla side of the cover. Ndeto ziliu. Nĩenda kwasya, wona Mũtuku ndikũtheana ũnatheana, na nethukĩĩsya ndineew'a ta ũnatheana. Ve Mwĩthee na Peter Malaikeno. Nĩasya eĩtu aingĩ ala mamina kũtwawa. Nĩmweew'a nesa vyũ maitaanĩasya na ainya. Na ĩmevaa maimatavya syĩndũ syonthe ila syĩvaa siendee ũtwaenĩ. Ĩĩ, ũndũ nĩ kawa. Nũndũ issue ya kũvĩndũanw'a ta chapati, ũtaneenete na inyaaku ndũtonya ũmĩmanya. Ĩĩ, ndũtonya ũmĩmanya. Kwoou we wĩ thĩna mwingĩ wĩona mwĩĩtu na nyinya. Na ona nĩ mũthoni wake ona ndaĩlĩte aikomana nake akamwĩta kethwa wĩsĩ mwĩĩtu wake waumie kwake. Onaku McDonald ũkakomana mũthoni wataanĩisye ona mwĩĩtu wake, akakwĩta tyo ũthi ona ndaĩ okethukĩĩsye ũndũ ũkũkwĩa. Ĩĩ. Wathi akũuma wĩsĩ ndwĩ na issue. Ĩĩ, nũndũ nĩnĩsĩ. Ĩĩ, kwoou yonany'a mũthoni nĩwe wĩ behind kĩla kĩndũ kyonthe. Ĩĩ, mũthoni ena wo. Kũlea kũtheewa mwĩĩtu ndaĩlĩte kũthata. Ĩĩ, nĩtũũthata we. Na nĩngĩ no weew'a ĩ, Mũtuku esa kwasya ĩ mwĩĩtu wake nũndũ wamwĩie nũalũanasya chapati nesa, enda no amwalũany'a o ta chapati kĩu. Nĩwĩsĩ vau nĩvo valika kĩvũthya. Vau nĩvo valika. Akali kĩvũthya kĩu nĩkyo kĩthatĩtie. Ũthatĩte. Ĩĩ, vau nĩ... Kĩu nĩkyo kĩmũthatĩtie mũno, alili madamu ũsu athatĩtw'e mũno nĩ kĩu. Alo, Mũlingo. Ĩĩ. Asai nĩ kanda kuma kila ndemwa. Ĩĩ. Nenda ũkethia Mũtuku. Kwa mũtethye. Nenda kwĩa Mũtuku atĩ nĩ ndemwa. Nenda kuma nenda mũkũlya ĩ. Nĩndyalewa nĩ mũndũ mũkakatĩlile. Nĩw'o. Na ithyĩ ngwenda ũmwĩa, ai, ndalaiwe ndatia nayo ndovĩndũany'a mũthoni ta chapati. Ĩ, vau tivo va Peter, vandũ va Peter ndĩvo. Vau koka, Peter, vau koka, nĩwavĩtya, Peter, vau nĩwavĩtya. Ũu ndakosa. Ĩ, kwanza thela nĩ kwakwa, konta kũte ũtũlako. Ĩĩ, nĩw'o. Mũndũ kwenda vĩndũany'a mũthoni ta chapati. Ĩ, vau nĩwakosa. Ai, we. Ĩa Mũtuku atĩlĩlĩ, ai, vamantha kĩveti. Sawa, sawa. Mbaitu FM, hello. Hello. Yes. Hello? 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 Aya, ũsinĩw'a yake ta yumĩa ata tũmwĩte. Hello? Hello, Mbaitu FM. Hello. Yes, Gladys. Mwaamũkie ata? Nesa mũno. Nesa. Ĩĩ. Ona mwaka Mũtuku ya ndwa mali yake. Mali ananio nakwa. Aiendeananw'a naku. Na nĩkĩ ũkuma, Mũtuku ena matharaũ maingĩ. Ena etikila kutiwa mũndũ mũka. Na nyena mwĩthukĩĩsye kwanza umela chaya chewa ũyo kimwe nda kĩngĩ kya kwake. Nĩkĩ ũkũthi ũlumanga? Yu nĩtũmĩa mami message, ko atũmĩte ndũna mami, kana ninyie watũmĩte ndũna. Sasa nĩkĩta ũkũlya kana nũmboneiye tũstũ. Tũstũ tũkuiwe va? Ĩ, kũu. Ewa aendie, ewa mwĩĩtu ndaũka kũ. Ĩ. Nĩwatwaiwe. Na nũkũtũmĩa mami SMS? Ĩtina wa kũsyoka, iwe onalikile ũtũmĩa inya mwĩĩtu atĩ message, anenge asindaĩa, ethĩwa nũkwenda ĩkale maisha maseo. Nĩw'o Gladys. Ũsu aneene na inya. Ti kwa ũkosana mũndũ akalika umanga ma. Ĩĩ, nĩw'o. Yes. Na uma vuno naminya ata nũnamwanĩte. Nĩsuma vuno wa wanumĩa soko. Anumĩa soko. Ndiũkũlya. Inya. Paka wethei. Mũndũ ĩ. Amuma nũndũ wa message yu namũtũmĩa. Na nĩ waendete ake wa mwĩtu ndevwe watwa yu. Ya mũtuku olange masira. Sawa, sawa. Nĩ ũkũlya mũndũũme nĩ waile atĩ tũindo twake tũi. Nĩ atĩ ya kyaunye nĩ menariye kũndũ nĩ akũlondũmĩte. Nĩ ndona apu kwa apu. Gladys, ti nene, to no pole. Ani kũtũmĩkia ata? Ĩ, sawa, titi. Kũtũmĩka, kũtũmĩka kũu nĩkuo kwĩna mathĩna kwanza. We nĩwatĩie ũtũmĩku ta mũndũ. Ĩ. Hello? Hello? Yes. Yes. Mwamũka ata? Twamũka nesa. Hello? Twĩneena na ũ? Mwene na Faith kuma Kangwongo. Yes, Faith, kwatethya ĩkomano yĩ. Nakwa nĩ anda kwatai. Yu mũtuku nasũngĩle kũndũ kũngĩ ethĩ watemiwe. Asũngĩle kwa mama ũngĩ. Asũngĩle kwa mama ũngĩ, nakwa kakuma mũthoni wake. Pau nĩ wavĩtya. Wĩ wavĩtya mũthoni ndo mama. Sawa, sawa. Sawa. Mbaitũ FM, hello. Hello, mwamũka ata? Twamũka nesa. Nesa. Nakwa namũka nesa, nesa. Nĩtawa Keke. Yes, ĩ. Keke. Keke, ũtelemetw'e nĩ kyaũ? Nditelemete. Oh, sorry. One, kenda ona twachange ata. Ala twasya akamathewe meko kĩla maene kwa. Mo mathewe mo. Kĩla, mwa tafadhali. Kĩla wethukĩĩsya mkanda wĩ na akili na wethukĩĩsya nesa. Nĩ nayo. Makenji. Agenzi ya mũtuku influenceĩtwe na akasu angĩ weew'a maneena vuo ta wa mũthoni. Mekĩta ũtetea mamu. Kwa mamu nũkeumwa. Yes, yes. Mamu nũkeumwa. Wethukĩĩsya mamu ũnene wake. Ai, vala twĩkomania vakekwata. Vaika meaneki nũndũ ĩ. Akamonia vala kalekelie. Kalekelie. Vala kalekelie, nĩvo kũmwona. Kĩndũ kya mbee, kenda madamu, mũsyai ũkũĩa nũndũ wa mũndũ ũũ anamwalũla ata chapati. Ĩĩ, kwa imagine. Kĩu kyo kĩũthĩnie mũsyai. Number 1, number 2, number 3. Nũndũ mũtuku wĩ namba 4. Maina aliũlaa mũndũ ũta chapati. Nĩ na maiva. Na maiva. No maĩvie kyaũ kĩla maĩvie. We nĩwĩsĩ kũũ kwenyu mwĩ kĩndũ mũneete, we nĩwĩsĩ na nĩ. Kĩla kĩvo ĩ. Na nenda kũtavya mbado nĩtavye newa Gladys ya Kimanu, and mũtuku mũno. Ĩĩ, aieti mũtuku kũkima. Nenda kĩveti kĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. But economy vala ĩvikĩtie aũme. Nĩ ũkũlya, ĩĩ, Keke, na ĩ. Kenda vala ĩtukĩtie. Keke, Keke. Yeah. Nĩtwamba ngwia syĩndũ syakwa na mbee nthani na mũuo. Keke, ĩĩ, nĩ ũkũlya atĩ. Ongela ume wa soko. Keke. Wĩyĩwa wĩvĩndwanasya mwĩtu. Keke. Wene. Keke, nĩenda ũkũkũlya ĩkũlyo yĩmwe. Ĩĩ. Na ume tũyĩkala nesa ta andũ aima. Nĩkũlya, we, ũtũthũkya we. Ũyosa kĩveti kĩĩ kĩtwaĩtwe nĩ aũme atatũ, nũneesĩ? Nĩkwĩa atĩ nĩne nĩkũkũlĩtye, nũneesĩ? Nĩnĩneesĩ. Na yu, nĩndĩ wambĩĩa ũmbĩa nĩtwaĩtwe nĩ ana? Na yu nĩũkũlya ĩ, nĩ saa wĩtwaĩtwe nĩ atatũ? Tyo ũnoonie ũseo wa, ndũnoonie ũseo wakwa na wambosa. Aiye, yu twĩneenea atatũ nakwa tinye. Kaũndavya ũvoo wa asu mavĩtie, yu twĩneenea we nakwa. Na we yu, kũndumbuutha kũla ũndumbuuthie. Woka wambĩa ũkũna syĩndũ, naĩ nĩkĩ wangwĩa syĩndũ syakwa? Onaku nĩwonie, nĩwonie ngakũna mũndũ. Sawa, sawa. Keke, Keke, kwa minũkĩlĩlya, mũtuku eke ata? Mũtuku eke ata? Nye noonie ndũkesa ũndĩvaa nakua. Kũu ĩ, mũtuku nĩ mũtavya ĩ. Yu etĩkĩle. Ĩĩ. Ngwambe ila syĩ mũsyĩ ũsu yu. Ĩĩ. Mũthoni na andũ ala mevu weew'a. Ĩĩ. Aekane ayo atile. Ĩĩ. Na yasya nĩla ũkomanĩaa mũndũ wavenwa. Eka we. Maisha no nginya maendee. Wavenwa na ũĩe ta kaminda. Aiye, nĩwĩsĩ ve kũya, in fact, nĩwĩsĩ nĩw'a mũtendo wĩnda mwĩ katĩ, vani nũndũ ĩ. Ndiasya ĩ, we ndũĩe ta kaminda na wasemba na kĩ wĩĩte? Aya, na aya, yu ti okyo mama wene. Mama no wene ũĩe ta kaminda na wasemba. Na mama no wene. Nĩngĩ, na, nao syana, na isyo sya andũ a number 1, 2, 3 syaĩthaw'a nũke, na no mũtukũ. Mamu tyo, mamu no wene nũnaĩe ta kaminda na wasemba, na ndũĩthĩ ndũneete ku. Yu kĩla kĩvovo mũtukũ. Nũndũ ĩtwaisye aisye ngalĩko ya Kepiki. Ĩĩ. Ndasyokotete kũkũ. Na andiliti namba sya andũ asu mũkũkũlya ũsu. Na ĩnenge mũuo aiose. Akatĩvĩtũkanĩa mũkũlelwa syo na mendo twao. Aiose mũndũ mũka, amanthe mũndũ mũka atwawe. Vae. Na kuma vaa mũsyĩ ũyũ, apyo connections sya mũsyĩ ũsu akĩtila pyũ. Nũndũ syĩmwetee kĩko. Ti kũtila, nĩwĩsĩ ũindwaa na ũneesĩ nĩ naĩ na aũme angĩ. Aiye, nĩwĩsĩ we, ekambĩa, ũnda, wĩsĩ, ekambĩa, mũtumĩa, we koe mwonge, sami we koe mwonge. Ekambĩa ũndangaasa, ĩ, nĩwĩsĩ naĩ na aũme atatũ. Mbona ũnambosie wo, wĩsĩ, na wambona nĩ mũmbe, na wambosa, na wanzyaithya. We. Nĩ sawa sawa. Na wambothea. Na ila andũ mavĩtũkana, Makedonia. Ĩĩ. Nĩwe wambĩaa ũtavw'a mateng'e maku. Ya, aiyo. Ũneawa thengeea tũkomee vaa kĩthũinĩ. Ĩĩ. Ũkesa ewe wĩamba naĩ. Wĩ veva muutya. Na mbona nye mũndavasya mateng'e makwa na wiũ wakwa na ndimũkosete? Na yu kũu yu, kĩndũ kĩna nthĩnĩ wa relationship. Kũu wesa ũtala yu. Kũu Mũtukũ ataanĩsye na family. Aume mũsyĩnĩ ũsu, asandi keke. Na ikwati masaa make nĩ kana akwate mũu. Thank you, thank you. Asandi keke. Hello, Mbaitu FM. Hello? Hello? Akavinya yangi ekongelewa sya nĩ kakwamĩte va. Okay. Kakwamĩte. Ndio. Na asante sana. Hello, Mbaitu FM. Sami na Madonna. Ina na mũndũ wĩtawa Mwenda Andũ kuma kwa Nalukuma. Yes, Mwenda Andũ. Nĩ Sami. Watata kwĩthukĩĩsya. Nĩthukĩĩsye nda. Ĩĩ, kĩveti kĩu. Kĩu kĩyĩta Mũthoni. Ti kwĩyĩta. Nĩkyambĩte kwananga. Ĩĩ. Nũndũ mwĩĩtu ndathikĩĩalwa. Aemana na mũsee wake. Ĩĩ. Mũsyai ũũ nake aĩle ĩla itũngĩĩa. Ĩĩ. Ndaĩle ĩla ikĩta kwananga. Ĩĩ. Nũũkwatya? Ĩĩ. Alavu nĩweethukĩĩsya nesa ve eĩtu angĩ mevu, asu no eĩtu, ndũkone ta nĩmo meũchocha, nĩmo meũchocha inya. Metetheesya mama. Inya woo. Meũchochea. Makasya, "Oh, ene, kwanza nĩ Maria, Maria navĩndũĩtwe, Maria. Maria nĩwoni ũguo mosie, nĩ kũvĩndũanw'a." Na nĩguo. Ene, ene. Kwa andũ nĩmavĩndũaniw'e na makilia. Na no guo wa. Andũ nĩmavĩndũaniw'e na makilia. Yu syĩndũ imwe tũteke kwĩvanĩsya syĩndũ imwe iyĩvĩka. Nesa. Angelina Sini kuma Kabaa. Yes, Angelina. Nĩtaĩko ve mathĩna mingĩ mũno. Ba, chava tini kana? Wa Mũthoni na Mũtukũ. Kĩndũ kya mbee, mwĩthukĩĩsya vau nĩ kĩkũthe kĩthei kĩendee. Iya, ĩ ngalĩko syelĩ. Ĩ ngalĩko syelĩ, kĩndũ mbee kwa ngalĩko ĩmwe. Nũndũ Mũtukũ ona nake nũkũumanga Mũthoni. Nake Mũthoni nake ndena watho wa ũkomana na Mũtukũ na kwambĩĩa kũmũumanga. Ndinauma nĩkĩtio ũmũtavia ũndũ vanethea. Ndũkamũtavia. Ũkatavĩwa. Kwa imagine ũkomanĩte na mũthoni wa soko na aiti na ũkũtavia syĩndũ syaku. Ĩĩ, we, angũtavia. Nĩ Macedonia. Nĩ andũ ala mũndũ ũtũmĩaa, yu kĩndũ kya mũthemba ũngĩ. Ũkwetwa mũtumĩa, ũkamũtũma. Lakini mwambĩĩe kũanzia ĩmwe na kũnena na mwana kaa inyuonthe, o vate mũndũ ũna. Kũu eka ata? Kũu Mũtukũ eke ata? Mũtukũ aume mũsyĩnĩ ũsu, etha nĩwĩw'aa nthĩna ĩndĩ contact syonthe sya mũsyĩ ũsu. Ĩĩ. Na wona ndiũsĩ ĩkya kũkũlya nũndũ mbee mwĩĩtu ake nĩwatwaiwe. Yu kuma vau, yu atwiti kĩla kĩndũ kyonthe, na yu nanga mũsyĩ ũsu, mũsyĩ ũsu vyũ. Ĩĩ. Okay. Nĩangalĩko na ambĩla ũthi kũndũ nyũnyũnĩ mũtheva syao. Thank you. Tethie Mũtukũ. Mũtukũ nĩw'a watethw'a na Mũthoni. Nĩ pole kwenyu inyonthe. Mũtukũ nũkwĩw'a ve tũindo tũnaendie, ũnakuĩwe. Kwoou Mũtukũ nũkũmĩĩsya no yuma mũsyĩnĩ ũsu na ũima. Nde wa sikate, e wa makomanĩe kumbe. Nde, ĩĩ, no mapanga Mũthoni makomanĩe. Nĩwakũtavya wew'a ngoo yaku ĩtembeanĩe sikata. Yu ndiũkũlya kũu Mũtukũ nũkũsikata kũng'ewa ĩ. Mũthoni esikata kyaũ? Kũĩwa. Ve indo sya Mũtukũ inakĩlile kwake. Wĩthĩa kyaũ? Yu jaji, tewĩsĩ bwana jaji wa ũnenga mwanya yu ũelesye thĩna waku. Ta inya wa mwana, aha, thĩna waku nĩ mwaũ? Bwana jaji. Nĩ Nye ndiũkĩte ũsikata va indo inaendie. Ĩĩ. Nye, Mũtukũ uma family nĩ ya Mũthoni. Lakini kwa kũve Mũtukũ, tange vau. Mũtukũ uma mũsyĩnĩ ũsu, na aume tatiwa, tĩtiwe. Tĩtiwe na tĩyũmĩĩsya, aume. Aume tatiwa, mavuna maũme. Nĩ maingĩ. Mavuna maũme nĩ maingĩ. Nĩ maingĩ, no maelewa mavuna asu we. Ndinevuna zimwe, lakini ũvunĩte mũno, ũvunĩte mũno. Ũvunĩte mũno. Mavuna maũme nĩ maingĩ mo. Teitala, Mũtukũ aka ũtinda ũtala mavuna. Tala mokela, tala mokela. Mavuna maũme nĩ maingĩ we Mũtukũ. Sare ĩ ngemu. Lakini kĩngĩ namo o athoni, petho ndaĩa. Ĩ ndaĩa nĩ ya maana. Mũtukũ we vandũ aneena naĩ, na nĩ we avĩtia vau vakwasya. Mũtukũ nĩ wavĩtia. Nĩ wavĩtia kwĩa Mũthoni, no ũmũvĩndũanie o nake. Vau ve anake aingĩ mendaa uma athoni u. Ũu yu wenda. Vau nĩ wavĩtia. Mũthoni ethaa eanene na inya aku. Nĩw'o. Mũthoni. Atalile mũsyai waku. Mũthoni ũla ũkũnengete kĩveti eanene na inya aku. Eanene na ĩthe yaku. Yeah. Manenge ndaĩa. Ndaĩa nĩ ya maana mũno, ndaĩa nĩ ya maana. Athoni, mwana ũla ũtwaĩte, mwĩĩtu aku, ona matiana, eanene na mwana ũla. Yeah, ũndũ twamajaribu at least ĩtiliana no makwatĩanĩe wethĩe kai, paati, vasio, madam, sio mwĩgalia sia paitonyeka ndenda kwĩw'a ngewa yake, na o ngalĩko ĩno ĩngĩ na nzamba ĩno nĩ kwasya ĩmbũthĩ ya ĩmũsio. Yeah. So ĩthĩa maikwatĩanĩa. Anyway, nĩ sawa sawa mũkĩsia Mũtukũ kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ nĩ watetheka, ĩndĩ waenda ku wonwe vala kalekelie. Ti vandũ vaku, nũndũ ĩtakweu mevu. Ndũthi wonwe vala kalekelie. Thank you. Okay, raika. Te raika. Eke ũlecha. O, kati wa ila ila kasyawa.